พุทธเจ้าน่ะ มันบ่ได้แม่นเรื่องสิมาอ้อนวอนดลบันดาล ทำพิธีกรรมหยัง ใส่ชุดเหลืองชุดขาว แล้วเจ้าของสิวิเศษวิโสขึ้นมา มีคนมากราบมาไหว้แล้วก็ดี นำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาถวาย อันนี้มันก็เป็นแค่พื้นๆ ที่ว่าอาศัยผ้าเหลืองกระตุ้นให้คนที่มีจิตใจยาก ได้มีการให้ทาน ละกิเลส ละความตระหนี่ถี่เหนียว เพื่อเป็นไปเพื่อการศึกษาธรรมะยิ่งๆ ขึ้นไป พิธีกรรมต่างๆ ที่เฮาเฮ็ดกัน บ่ว่าในงานบุญงานศพ เห็นบ่ มีการคารวะศพแหน่ มื้อนั้นก็ขึ้นไปงานศพ มากระทายกกับผ้า ลูกผ้าหลาน คารวะศพ ขออันนี้ ผิดพลาดอีหยังมา เอา ขออโหสิกรรมเด้อ เห็นบ่ ที่จริงมันก็สอนให้เฮาอยู่ ดำรงอยู่ในการใช้ชีวิตนี่แหละ อย่าไปกวนไปเกลียดกันตอนเป็น มันตายแล้วมันบ่ฮู้แล้ว บ่ฮู้แล้วว่าอโหสิกรรมแนวใด เป็นการวางใจอะนะ แท้จริงก็มีประโยชน์อยู่ดอก คือเป็นการวางใจที่บ่จองล้างจองผลาญ ขัดข้องใจ อโหสิกรรมให้แล้ว เพิ่นก็ตายไปแล้ว บ่ควรที่จะอาฆาตพยาบาท หรือว่ายึดมั่นถือมั่นกัน ทำพิธีกรรมขึ้นมานะ เพื่อเป็นการสอนคนเป็น ให้เกิดการศึกษา แต่ว่านี่เราใส่บ่เป็น เห็นบ่ เราก็มาลงเฮ็ดพิธีกรรม สวดอันนี้ไป บางทีสวดไปก็บ่ฮู้ความหมาย สวดบ่พร้อมกันก็เป็นทุกข์ เอ๊ะ ดังแหน่ สวดบ่ม่วนแหน่ ก็รำคาญก็มี โยมก็ โอ้ย ร้อยทั้งร้อยเนาะ บ่มีเพิ่นเข้าใจดอก มีแต่พระบางเทื่อก็ยังมีเข้าใจ คำสวด กุศลาธัมมา กุศลาธัมมา จักแปลว่าหยัง บางคนก็คิดว่าสวดให้ผีนั่นแหละ ในครั้งพุทธกาล ครั้งสมัยพระพุทธเจ้าบ่มีดอก มาสวด มันดลว่าสวดบทนี้แล้วดลบันดาล มันเป็นการทำกิจกรรมกุศโลบายในยุคปัจจุบัน เพื่อให้คนได้มาสงบสตินะ เมื่อได้พระมาสวดแล้วก็ มันก็รู้สึกว่าสงบเลย มันคล้ายๆ ว่าได้บุญนะ ไปฟังพระเทศน์ได้บุญนะ มันบอกความคิด ชาวบ้านเฮาคิดว่าทำพิธีกรรมแล้วสิเกิดบุญกุศลอุทิศให้ กล่าวคำถวาย เอิ้นซื่อเพิ่นอุทิศให้กะ นี่แหละมันเป็นเหตุปัจจัยที่เฮายังบ่เข้าใจที่ถูกต้องอีหลี ถ้าเข้าใจถูกต้องแล้ว มันกิจกรรมพิธีกรรมมันก็บางเทื่อมันก็บ่จำเป็น เพราะว่าเมื่อตายไปแล้ว บางคนก็ตายไปแล้วเนาะ ก็เผาแหละ สิเอาไว้หยัง สิเสียเงินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หยัง แม่นบ่ งานศพคู่มื้อนี้ โอ้ย บ่มีเงินก็เฮ็ดงานศพบ่ได้ บ่ย้านบ่ได้บุญ ต้องเสียค่านั้นค่านี้ เพราะว่ามีคนมาซอยก็ต้องเลี้ยงเขา เลี้ยงเหล้ายา เนี่ยมันเป็นการที่ว่านี่แหละ มันมุมมองอะนะ มุมมองในโลกปัจจุบันมันก็เฮ็ดกันมา มันก็ได้ มัน บ่ได้ศึกษาหรือเน้นนะ เน้นแก่นแท้พุทธศาสนา พิธีกรรม มันมีความเซื่อเรื่องพิธีกรรมกันโจ้ มันวางบ่ได้ เพราะว่ามันบ่เฮ็ดแล้วมันคาใจนะ ข้องใจนะ มันยึดติด นี่แหละ ถ้ามิถิ เอิ้นว่าทิฏฐิเนาะ ทิฏฐิมานะอัตตา ความยึดเคยชิน เห็นบ่ ความเคยชินมันยึดถือมา มันวางบ่ได้ เห็นบ่เนี่ย จังว่ามาฝึกให้มันเคยชินกับธรรมะ การเฮ็ดหยังต่างๆ มันก็สิวางใจได้เร็ว บ่ขัดข้องกับหยัง บ่ติดขัด แต่ว่าสิ่งที่เฮ็ดก็ต้องเป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่ เฮ็ดให้เจ้าของไปในทางละกิเลส แล้วก็เกี่ยวข้องกับไผก็มีประโยชน์ ส่งเสริมให้เขาเกิดปัญญาได้ จังว่าผู้ฉลาดก็จังว่าบ่ได้เน้นเรื่องพิธีกรรมหลาย แต่เน้นการที่จะเกิดการศึกษา แต่ว่าในสังคมนั่นล่ะ มันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ เนาะ เกี่ยวข้องกับโลกส่วนมากแล้ว โอ้ย ต้องเฮ็ด เนี่ย แต่คือหลวงพ่อเพิ่นว่าน่ะ ถ้าบ่ได้ก็ บ่มีได้ก็เฮ็ดไปตามเขาหั่นล่ะ เพราะว่าแต่ละหม่องแต่ละที่ พิธีกรรมก็แตกต่างกัน แม้แต่ศาสนาพุทธ เห็นบ่ การเผาผีในนี้ล่ะ วันนั้น ห้ามเผา เผามื้อนี้ เวลานั้น เวลานี้ เอ๊ะ เห็นบ่ กำหนดขึ้นมา แต่จริงเฮาศึกษาให้มันเข้าใจ มันเป็นกุศโลบายสอนคนเป็น ให้เกิดปัญญาในการเรียนรู้ ที่สิละวางสังขารทั้งหลายทั้งปวง แต่ว่านี่แหละ มันบ่มีเพิ่นมาอธิบาย เฮ็ดกันมา เฮ็ดกันมาเรื่อยๆ ก็ยึดถือ ยึดถือกันมา นี่แหละ จั่งว่าเฮามาอยู่ในยุคนี้ มีครูบาอาจารย์มาแนะนำ มาพาประพฤติปฏิบัติในทางที่สิให้เกิดปัญญา มันเป็นสิ่งที่ดีละ เห็นบ่ ควรสิเรียนรู้ และก็บ่ได้ปฏิเสธ คือว่าหั่นล่ะว่า เมื่อเฮาเกี่ยวข้องกับ ชุมชนที่ยังมีความยึดถือในพิธีกรรม ก็อยู่นำเพิ่น อยู่นำเขาไป มันต้องเฮ็ด ก็เฮ็ดไป เพื่อว่าการปรุงแต่งให้เขามีจิตใจที่เป็นบุญก็ยังดี เห็นบ่ ดีกว่าบ่ได้ทำบุญ ดีกว่าบ่ได้มีการปรุงแต่งในทางที่ดี ได้ มีพระขึ้นไปเฮือน ไปทำพิธีกัน นั่นแหละ คนก็มีจิตใจที่น้อมไปในบุญกุศลอยู่ แต่ว่าสำคัญนั่นแหละว่า เฮ็ดแนวใดเฮาสิยกระดับจิตของเฮา ได้เข้ามาสู่หมวดของการศึกษาเรียนรู้ โดยละความเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ที่ว่ามันเกินความจำเป็น นะ แฮ่งละความจำเป็น แฮ่งจิตแฮ่งสบายแหละเนาะ บ่วิตกกังวล นี่มันเกินความจำเป็น จักอันนั้น จักอันนี้ พิธีกรรม จักมันหยังนั่นติ บทสวดนั้นสวดนี้ก็ต้องมีแหละ สมาทานศีลก็จักเถอะ แต่ว่าเฮารักษาศีลอีหลีแล้ว โอ้ย บ่มีดอก มีแต่เว้าซื่อๆ หั่นล่ะ แม่นบ่ ศีลห้า ศีลเนี่ย สุราเนี่ย แม้แต่มุสาเนี่ย ฆ่าสัตว์เนี่ย มันก็มีอยู่บ่ งานบุญ มันแม่นบุญอีหลีอยู่บ่ มันต้องมีศีล แม่นบ่ มันจั่งเป็นบุญที่ใหญ่ เมื่อมีบุญ มันก็อุทิศให้คนที่ตายได้ บ่มีบุญแล้วสิอุทิศหยังให้เขา เฮ็ดบาป มันก็ได้อุทิศแต่บาปแหละ แต่ชีวิตเฮาบ่เข้าใจ เห็นบ่ นั้นดำรงตนอยู่นี่ ถ้าสิว่าอุทิศบุญก็คือว่าจิตใจเฮาต้องมีความดีในใจ บ่ร้ายบ่โกรธนี่ก็ถือว่าบ่มีการก่อเวรก่อกรรมให้เดียว แม่นบ่ แม่นเขามาด่านี่ก็ให้อภัยนี่ นี่แหละคือทาน นี่แหละคือบุญ คือจิตใจเฮาดี แล้วมันก็สิบ่โกรธต่อผู้ที่มาประทุษร้ายเฮา ก็นี่แหละอุทิศบุญให้เขา บ่ก่อกรรมทำเวร แต่ถ้าว่าเฮามีความโกรธเนี่ย เฮาก็อุทิศบาปให้เขาแหละ เพราะว่าเฮาสูนคือเขา เขาก็ เกิดความสูนก็ตีกัน แม่นบ่ เนี่ย ก็บาป ต่างคนก็ต่างบาป อุทิศบาปให้เดียว อุทิศก็คือให้นั่นแหละ ให้บาปเดียว ให้ความโกรธแก่กัน เนี่ย ฉะนั้นนี่มาทำกิจกรรมที่เป็นบุญนี่นะ บุญนี่นำความสุขมาให้ พระพุทธเจ้าว่า เฮาก็ต้องคิดดีต่อกัน เขาร้ายเฮา เฮาบ่ร้ายคืน นี่ เฮาอุทิศบุญให้เขาแล้ว ให้อภัยทานเขาแล้ว เนี่ย อันนี้รถ โอ้ย อยู่นำเดียว ผัวเมียอยู่นำเดียว บ่มีการอุทิศให้เดียว ตอนเป็นนี่ได้ เว้าถึงตอนเป็นนี่ได้ ตอนตายมันละ โอ้ย มันสิอุทิศให้หยังก็ได้ แม่นบ่ คนตายแล้วรู้เรื่องหยัง อย่างว่านี่แหละ เฮ็ดบุญให้กันตอนเป็นนี่ เห็นบ่ บางคนก็ทำบุญอุทิศให้เจ้าของ อุทิศให้ผมนี่แหละ นี่ เฮ็ดบุญนี่อุทิศให้เจ้าของนี่ คือว่าตายแล้วมันจะอุทิศให้ไผล่ะ ตายแล้วบ่รู้เรื่อง อุทิศให้ผู้นั้นให้ผู้นี้ ก็อุทิศให้กันได้เนี่ย นี่ ที่แม่นว่า คำว่าอุทิศ คือต้องตายจั่งเฮ็ดบุญให้ เห็นบ่ นั่นแหละ ตอนเป็นพันบ่เฮ็ดบุญให้เดียวจักเถอะ คำว่าเฮ็ดบุญก็เฮ็ดความดีให้กันนั่นล่ะ คนมันหาว่า คำว่าอุทิศนี่มันใช้เฉพาะศพ เนี่ย แต่ว่ามาใช้กับคนเป็น บัด "ห้วย มาอุทิศให้กูหยัง กูยังมีตาย" แม่นบ่ แต่มันก็ความหมายก็คือให้ อุทิศแปลว่าให้ "ด้วยบุญนี้อุทิศให้" มันก็ด้วยบุญเฮ้ยเนาะ อุทิศให้ก็คือให้ อุทิศก็แปลว่าให้ ให้ความดี ให้ความปรารถนาดีต่อกัน อยากให้พ้นทุกข์ นี่ พุทธเจ้าก็อุทิศให้เฮาอยู่นี่เด้ สอน คำสอนให้เฮา ให้เฮานี่พ้นทุกข์ มันก็อุทิศให้เฮานี่ได้ ให้ก็คือให้มอบ ให้ธรรมะ ให้สิ่งที่ดี ปรารถนาดี อยากให้พ้นทุกข์ นี่แหละคือสิ่งที่สูงสุด ปรารถนาสูงสุดก็คือความพ้นทุกข์ หรือเฮาบ่รับ เฮาบ่ฮู้เรื่องเอง เฮาก็เลยบ่รับคำสอนเพิ่น บ่ได้เรียนรู้ มีแต่ความเห็นผิด ต้องแนวนั้น ต้องแนวนี้ไปตามโลก เห็นบ่ มันบ่เกิดปัญญา มันก็เลยบ่เห็นว่าการกระทำแนวนี้มันเป็นสิ่งที่มันถูกต้อง มันเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้เฮาเกิดการศึกษาเรียนรู้ มีงานศพเกิดขึ้น ลูกโผ บางคนวิตกกังวล ทุกข์นำโผตายแล้วก็ยังมาทุกข์นำเงินบ่มี ค่ากับข้าว ค่ายาโค ค่าซอง อันนี้ ซื้อซองปัจจัยต่างๆ ค่านั้นค่านี้ ค่าเหล้าค่าเบียร์ก็มี ผู้มื้อเนี่ย บ่มีก็บ่ได้เลี้ยง นี่บ่ ทุกข์นำโข แล้วมันทุกข์ เสียศพ เสียชีวิต แล้วมันเสียเงินอีก โอ้ย ทุกข์เติมเข้าไป เป็นหนี้เป็นสิน นี่แหละ ชีวิตแทนที่สิอยู่ด้วยกัน ศึกษา แม่นบ่ ด้วยความเข้าใจว่า เออ ตายแล้วก็เผา แล้วก็แล้วแหละ แม่นบ่ หลวงปู่มั่นเนี่ย พระตาย มันไม่ได้จัดพิธีอะ ตายบ่ โอ้ เมื่อคืนตาย เออ เอาไปบิณฑบาต กลับมาจั่งเผา เห็นบ่ ไม่ได้เป็นเรื่องยะเด้ คนตาย เออ ตายมันก็ไม่เป็นหยัง มันตายเนาะ คนเนาะ คือหมา คือควายนี่แหละ ตายแล้วก็เผา ก็ฝังแหละ ทำไปตามเหตุปัจจัย คนเฮามันเป็นแนวนี้แหละ ไม่ต้องทำพิธีหยัง ตายไปก็ไปตามกรรม เฮ้ย สิทำพิธีหยัง สวดหยัง จักได้เฮ็ดอีหยังพิธีเยอะแยะ บางวัดก็ได้ บาง